Salute à tutti, ultimu ghjornu d'È campà quì, si compie a nostra spassighjata indè a pieve di Rogna è oghje simu in paese di Petraserena per ritruvà un ghjovanu appassiunatu di cultura, di lingua corsa, impruvisadore, pueta è prufessore di lingua corsa, ghjè Petru Saveriu Luciani, u ritruvemu subitu. RCFM, È campà quì. Eiu dicu cusì, dicu ringraziu u Signore d'avè pussutu cunnosce, dicu, cum'è chjamu appena, a fine di a Corsica, perchè ghjunghjimu oramai à l'orice, ùn si sà. È simu ciumbrati in i carcagni d'una civilizazione, cù tanta ghjente chì avemu praticatu, cunnisciutu, ghjente stravinata d'un certu rigiru, è avemu pussutu custì andà à scudichja, cum'ellu si dice, per raccoglie ùn sò quantu imbuccate, storie, storiette, fole, pezzi di canzone, è tirà avanti è passà. È simu sempre stati quì. Chì vulete fà? Si dice, campicciulemu, perchè una vita và, ùn ci hè guasi più nimu, insomma, un paese chì si spenghje, si pò dì, è tutti i puntelli chì custituiscenu una civilizazione si studianu cum'è neve à u sole. A lingua corsa, vale à dì, eiu u valore di sta lingua, sarsa senza tagliola. Quella di u rigiru corsu, chì mi porta è mi cunsola, aghju amparatu u corsu in casa è po u francese in scola. Dopu m'hè andata bè, aghju frustatu appena i mo scarpi à a facultà, ci sò ghjuntu capra, sò esciutu potre, ma ùn rigrettu micca. Aghju praticatu u curtinese è torna u pratecu. Allora oghje campicciulemu à l'ombra di a croce, ci striscinemu appena, sò in Corti è motivatu, facciu da prufessore, ùn mi pretendu ancu prufessore perchè hè u primu annu, allora facciu, cercu di fà per u megliu, eccu. Allora a chjesa hè a chjesa San Roccu di Petraserena, hè u nostru santu parruchjale, è a vidite ch'ella hè malandata, propiu malandata. Alcuni pochi ci simu decisi di fà un associu, simu un pocu, quattru o cinque, per aiutà, per spallà in tutti i casi l'andatura di i travagli è per fà attu di prisenza, soprattuttu. L'avvene, ùn la sò, eiu dicu fiat, lasciu vene, ùn possu micca. Si cerca di fà per u megliu, ma si piace, dicu chì vene, è po dicu memu, bò, si campa. Siate lu benvenutu, di sta pieve muntagnola, induve lu rigiru corsu ci porta è ci cunsola. È ne simu propiu fieri chì hè stata la nostra scola. Cusì chì simu ingrandati, o chjù à mezu à a natura. È circhemu di campà cù la più bella virsura, chì quella hè a muntagna, induve l'eria dolce è pura. Eccu per voi. Eccu, ghjè cù Petru Saveriu Luciani chì si compie È campà quì indè a pieve di Rogna. Ci ritruvemu, a sapete, da quì à pocu indè un altru rughjone, ringraziavvi, à prestu. RCFM, È campà quì.